अरे अजय, कहाँ भग रहे हो? चोरी करके आओगे तू? अरे जितेन भाई, चोरी करके नी आयो मैं, चोरी तो अपन अब करबे चलांगा। चोरी करबे चलांगा? कई पागल आगल तो नी होगो तू? अपना कने पैसा नी होगो, मतलब चोरी करांगा अपन? अरे जितेन भाई, म्हारो कहने को मतलब यो नी है यार, ये नंगाओ तम। बैठो यहाँ। हाँ तो अब बता, थारो कहने को कई मतलब है? अरे जितेन भाई, म्हारा कहने को मतलब यो है, मैंने एक जगह पर्स देख्यो, जेमे कम से कम लाख दो लाख रुपया होएगा। लाख दो लाख रुपया? लाख दो लाख रुपया? तुम थारी आंख से देखा रे कई? अरे जितेन भाई, मैंने आंख से तो नी देखा, पर वो पर्स असो लगे यार, कम से कम लाख दो लाख रुपया तो होएगा वो में। अन काला कलर को अन गंज बड़ो है। सुनो रे, कालो कलर को पर्स है, लाख दो लाख रुपया तो होएगा। सही बता यार, मजाक तो नी कर रियो नी तू? अरे जितेन भाई, उमे कम से कम 2 लाख नी होएगा नी तो 1 लाख तो होएगा ही सरी। 50 तमारा, 50 म्हारा, समझो साल भर फुर्सत, कई काम करबे की जरूरत ही नी अपने दोई के, फिर घूमता फिरांगा इंदौर भोपाल। अरे वाह यार अजय, थारी या बात सुन के तो म्हारा कान तिरप्त हो गया यार। साल भर तो कई भी काम नी करनो पड़ेगो, असे ही म्हारे काम करना में जोर छूटे यार। और इंदौर भोपाल भी घूमांगा अपन, बहुत मजा आएगा रे। पर या तो बता, वा जगह है कहाँ? अरे जितेन भाई, वा जगह यहाँ से थोड़ीक दूर ही है, तम को तो अब भी चला, सांझ को इंतजार ही नी करा अपन। अरे काल करे सो आज कर, आज करे सो अभी, इतनी लेट क्यों करे, चल अभी। अरे कहाँ जा रिया है अकेले अकेले, चलांगा तो हम भी। अरे कहाँ जाओगा तम? हम तो बाजार करबे जा रिया। अरे, वा तो हमें मालूम है कि कौन सो बाजार करने जा रिया है तम, सब सुन ली है हमने। तमने सुन ली तो बताओ, कहाँ को बाजार करबे जा रिया हम? वो कालो पर्स, 2 लाख नी तो 1 लाख तो होएगा ही। साल भर काम नी करनो पड़ेगो। अरे, इंदौर भोपाल आराम से घूम आएंगा अपन। जितेन भाई, हम तो सब बात सुन ली यार। हाँ, हाँ, तो तमारो कहने को कई मतलब है? हमारा कहने को मतलब यो है कि उमें से 2 लाख नी तो 1 लाख तो हिटेगा ही, मगर उन्हें 1 लाख में से सब में बराबर बटेगा। क्यों रे अजय, कई करा? ये तो आधा आधा बांटबा की रिया यार। अरे जितेन भाई, भले कई वो है कि आधा आधा बांटांगा के अपन, वो तो अपन इत्तो कर सका, 50,000 में से अपन दोई कर लांगा, 50 में से तीन ही कर लेगा। सही है। तो भैया, उन 50,000 रुपया में से हम दोई कर लांगा, अन 50,000 में से तम तीन ही कर लीजो। नी, नी, कद्दू कटेगो तो सब में बराबर बटेगो, क्यों रे? हाँ, हाँ, हाँ। और कदी तमने हमें पैसा बराबर नी दिया, तो तमें मैं ही पकड़वा दांगा। अरे अजय, तूने दनुगे से केको मुंडो देख्यो तो यार, बड़ी मुश्किल से तो अपना किस्मत चेत्या था और उपे कुंडली मार के ही बैठ गया। अब जो भी है ठीक है, जो किस्मत में रेने ना, ना, वही मिले। हाँ ठीक है भैया, उन बांटांगा बराबर। तो चलो फिर। छोरा हुन, अपन ने सुबह से कने कौन को मुंह देख्यो तो अपना तो किस्मत खुल गया रे। अरे अजय, और कितनी दूर है यार? अरे जितेन भाई, बस यो बगल वालो घर है, तम सब यहीं रुको, मैं देखता हूँ घर का बाहर कोई है तो नी। हाँ, हाँ, जा जल्दी तू। आजा, आजा। अरे, कहाँ है पर्स? कई घर में है कई? अरे, घर में नी है पर्स। तो फिर कहाँ है, बताए नी? पर्स? हाँ। वो है। अरे जानवर, यो पर्स नी है, यो डिश टीवी को बॉक्स है। इने अपनो समय खराब कर दो रे, मारो एक।